धीरे, धीरे, धीरे। धीरे भड़को, जोर ती भड़को का बाहर ने आई पड़ेगा नीचे अब। अच्छा। अरे जब दुगाड़े के ना दो, हमारी बात थोड़ी। पधारो। हाँ, बिल्कुल, राम राम। राम राम, लिखो नाम लिखो। मारो नाम लिखी दो भरत। और आपणे दो बालक है, वणा दोई रो नाम भी लिखी दो। लाड़िया है आपणे दो, बाकी लोगां ने जब नहीं एक री कही, क्योंकि ने मालूम है। एक आपणे बाई रे घर में, ने एक आपणे भाईजी रे, ने एक भुआ जी पने रे के दमोदर। जो हारे हारे आगो न्याद रे वी, वी घर सदस्य थे, यूं करी ने छह सात जना वैरा में लिखी दो। पता कई करूँ आना शब्रो। जनगणना करवा आया के? घर में कतरा सदस्य रे, पूछताछ करवा आया के? लिखी दो, नाम लिखी दो। अरे कई दिमाग खराब है के? मु जनगणना वारो देखी रियो थाने? तदी? आ, भाई अनाथ आश्रम वारा। हाँ, पया है कोनी, पर खावा दान खुटी गयो, चलो नी। अनाथ आश्रम वारो नहीं हूँ मु। तदी? मु आयो हूँ, गवर्नमेंट सरकार रा तहत आयो तो कहूँ, गवर्नमेंट अधिकारी हूँ मु। अरे वाह यार। गरीबी भगाओ, देश बचाओ योजना रा तहत। हैं? गरीबी भगाओ, देश बचाओ? या कैसी योजना है? मतलब गरीब ने भगी तो देश थी तो देश वंची जाएगा। मतलब ऐसे गरीब ने या जागती कई तरिया। अरे थाने समझ में नहीं आई रो, गरीब लोगा ने नहीं नवाड़ रहा आपी, ये पकड़ो। हाँ? जैसे के या गरीबी, हाँ। या गरीबी भगाओ, देश बचाओ। अच्छा। ये गरीब ने नवाड़, गरीब ने नवाड़ रहा, गरीब आदमी ने नवाड़ रहा। गरीब तो रहेगा यहाँ? गरीब यहाँ रहेगा। हाँ, हाँ, बढ़िया, बढ़िया। तो कई वे अणी योजना में, कई पता है? अरे यार, सरकार आड़ी ती एक योजना है। हाँ। अणी योजना रे तहत आपी कणी भी आदमी रे कर्जो है, गरीब आदमी रे, हाँ। कतरे पया माथे वई रिया तो, हाँ। वणे माफ करी सका, यूं। भाई, कई बात कर रहा? हैं? 2 मिनट रुक जाओ, फाटा कपड़ा पहन आऊं। अरे नहीं, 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 जरूरत ही कोनी। का? फाटा कपड़ा जरूरत ही कोनी, थारी शक्ल ती गरीब लागी रहा था तो। हाँ, थे भले सूट वूट भी पहन लो ने, होनो दवारा हीरा सब पेरी ने जाओगे, हाँ। तो भी गरीब ज लागोगा थी। अच्छा। दादी का हल्लंग भिखारी यार का लागी रहा, एक नंबर लागी रहा। हाँ, 1-2 मिनट। अरे वाह यार, एक नंबर गरीब लागी रहा, बेटे, जोरदार गरीब लागी रहा। शुरू में आइन मैं कमाड़ भड़क्यो नी? हाँ। जदी था कमाड़ खोलियो, मन लागियो भाई भिखारी घर तो नहीं आई गयो क्या? पर फिर बाद में थानी शक्ल देखी, मैं क्यो नहीं सही शाट करे आयो। अच्छा, अच्छा। बाकी सरकार योजना अच्छी काढ़ी गई। मारे 3 साल थी केसीसी रो ब्याज बाकी है के ब्याज तक नहीं भरी रू, बैंक वाला नागी उगाड़ी गारा दे रहा तो ही नी दे रू। का? का के मन मालूम है एक दन सरकार कर्जो माफ कर देगा। ने मु पहला थी केसीसी रो ब्याज भर दूंगा, लोन भर दूंगा, ने पसे सरकार माफ कर देगा तो बस आपड़ा तो नुकसान वई जावे ने। हाँ यार, लंग नागा हो यार देते हैं। ए, मु कही रो अणी योजना में 2 दिन बाद नाम लिखो मारो। 2 दिन बाद का? मारे एक शंभू लोन री बात चाल री, वो भी लई लू ने हैंड टू हैंड। कर्जो माफ तो करी दी रे सरकार, थोड़ो और लई ला नी। दाई भाई अणतीज गरीब होते हैं। जतरो मिल रो सब फ्री रो सब साइत रो थाने। सब खाणो है। हाँ, लो चालो बईन बात करनी पड़ेगा आपने। बईन बात करा। हाँ। हाँ, बईन बात करा। फिर तो यहाँ मांगा कई? जदी क्या मांगा? अणी तो क्या स्पेशल ब्याड़ू न बके व्यवस्थित? मैं तो गरीब लोग हां नी, मैं तो क्या भी बही सका, मैं तो गोईरा में भी बही सका के। अरे बा, थे गरीब हो, मु थोड़ी हूँ गई। अच्छा हाँ, या बात है। बैठो, बैठो, ताना अच्छी जगह बैठो। हाँ। अच्छी जगह लई दो आपने, एसी वाली जगह लई दो मुझे। अच्छा। एसी में बैठूंगा। ऐसा, उठ, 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 बैठा, बैठा, पड़ियो मार बेटा, बैठा, हट, हट गया, नहीं जा। मालूम कोनी गरीबी मिटावा वारा साहब आया। हैं? हाँ। तो गरीब कौन है? गरीब कौन है? मैं हां गरीब, हाँ, मैं सब। हैं? और बाकी सब गरीब लागी रहा, यो गरीब नहीं लागी रहो कठ भी यार। का, का गरीब का लागी रहो? यो खाता पीता घर रो लागी रहो बिल्कुल। अरे खाता पीता घर रो तंती लागी रहो है कि मारे औलाद है यार। अच्छा। हाँ, मारे औलाद है। ने आके घर पर जो भी कमाई रहा उसे वण में लागी रहो। हाथी पाई रही क्यों के लोग के कोनी हाथी पारा तो कर्जो वे। हाँ। वो हाथी है यो। वो हाथी पाई रही यो। महंगो बैठ रहो के, जतरे कमाई रहा सब इन्वेस्टमेंट में दे रहो, रिटर्न कई कोनी बाबा। हाँ। रिटर्न कई इसको नहीं, इनकमिंग है, आउटगोइंग कई कोनी। और आप भाई। रिक्त स्थान की पूर्ति करो, ऊपर कई कोनी दिमाग में। कई नहीं आई रहो, कई दिमाग में। कई कोनी, बिराज आप तो बैठो। हाँ। हट। चल बैठो। बाकी एसी क्या लागी रहा है? एसी? ये एसी तो लागी रहा। ये पासे देखो नी, लीला लीला छबाड़ी एसी लाग्या तो काई मलक। 4-5 एसी आपणे घर बास पासे वाई रही क्या? जो भी थोड़ा छोटा है, जब थोड़ा मोटा हो जाएगा। अरे घर में तो पंखो बरी गयो, वही सही नहीं होना थी, अबार तंग थी, एसी की बात कर रहा कब से यार। गरीब, गरीब, गरीब। रुकड़ा ने एसी कह रहे थे। रुकड़ा तो एसी है के? ये अच्छी ठंडी ठंडी हवा आवे, अना री की हवा कोई नहीं देखे दुनिया में। चलो, अपन अबे नाम वाम लिखना पड़ेगा था। लिखी दो, नाम तो लिखी दो। कई नाम लिखूं? मारा नाम लिखी दो भरत। भरत? हाँ, भरत लिखी दो। वाह यार, राजा को नाम राखी मुझे था। राजकुमार है, हूँ मुझे के। वाह यार। अरे हक्कर कंट्रो के नाम? नाम बोल रे। चोको बॉय 008। इंस्टाग्राम आईडी होती रे, इंस्टाग्राम आईडी होती रे, इंस्टाग्राम आईडी है, लिखो मती, सही नाम बता। अरे नाम क्या रखियो असो बता वारी को? तब हरी कौन आगे पर लिखना तो पड़ेगा नी। हाँ, सही नाम बताओ नी यार। लिखो, अंडो नाम है डुग्गो। डुग्गो? हाँ। पासे कई लगाओ पासे? फुगो। फुगो लगाई दो। मन री साढ़े डुग्गो फुगो तो कहूँ मन। अच्छा, हाँ। डुग्गो फुगो नी, मतलब जो ओरिजिनल नाम के आधार कार्ड में। ओरिजिनल नाम आधार कार्ड में यो है डुगवेंद्र कुमार। ये ऐसे डब्ल्यू डब्ल्यू आर का नाम का रखो यार। अरे पैदा डब्ल्यू डब्ल्यू आर का व्या नी। देखो नी, शक्ल देखो नी, दूसरो नाम जमे गाड़ पे। नी जम सके। लिखी दो यो। अब धर्म पत्नी नाम बताओ। ए, धर्म पत्नी क्या है? हाल पनाया थोड़ी है अने, हाल तो छोटो ही हो गए। ए, कोनी कोनी लिखो दे तो नाम। वा साली इंस्टा पे ती चुमो तरती, हाते जीवा मरवा री कसमा खवाई गी। अरे भाई। हाँ, रोज रीला मिले मार पे। आपा थोड़ी देर पहला मिली थी एक, वा में गानो आई रहो तो, ये दिल तुम बिन कहीं लगता नहीं, हम क्या करें। इंस्टाग्राम पे तू सोरिया री बातां कर रियो है? रोज हांजे मारती मोबाइल ले कि हूं गणित रा सवाल देखूं यूट्यूब पे, ने इंस्टाग्राम पे सोरिया री बातां कर रियो? अरे, बात हकी कदी नी वई जाती। हाँ। पण मने क्यों, डैडी अभी बाहर गए हैं, वो शाम को आ जाएंगे, तो आपके डैडी को बोलना है कि उनसे बात कर ले, कॉल लगा लें। तो ऐसा तब तम किंगे डैडी? डैडी बकरियां लेके गए हैं, तो वो आ जाएंगे, तो फिर बात कर लेंगे। अरे भाई, डैडी बोकड़ा सरावा ग्या है यूं। हाँ। अबे बात कर ले मती मारी सोरी ती, ने मारूंगा जोर से, हाँ। अब बात नी करूंगा, अब दवा पी लेगा। काले गुस्सा वई की थी, घर दो ही माने मन्ने। ए, एरी धर्म पत्नी नी पूछ रियो हूं, थानी धर्म पत्नी पूछ रियो यार। अच्छा, अच्छा, थारी मम्मी रो नाम पूछ रहा है, भिंडाई। हाँ, तो लिखो नी, क्वीन बबली। ए, बबली बाई लिखो, बबली बाई। बबली बदमाश। हैं? मतलब बबली, बबली, खाली बबली। खाली बबली बाई। हाँ। ठीक है, अब जनावर भैया। हैं? नी, मतलब ढांडा केड़ा है? ढांडा केड़ा है आपणे। चलो ठीक है, एक तो यो वई ग्यो। हाँ, एक तो यो वई। और? और सालो मोटो हमने, आओ। चलो। खांदा बाज आई क्यों मोटा सोटा कहीं कहीं रहो। अब यूं करो तो। आदे। बेवकूफ है क्या ये? ये बेवकूफ है, तो एक काम करो, जीव जनावरा में सबसे पहलो नाम लिखो, पीयूष। पीयूष? हाँ। पीयूष कौन है यो? पीयूष आपणे सबती मोटका वाला केड़ा रो नाम है। अरे भाई। हाँ। वंती सोटकोरो वसेट जो केड़ो है, वनो नाम राखी है कि अपन आयुष। आयुष। हाँ, वनो नाम लिखी दो आयुष। और है बस कतराक? ने, एक और रही, सबती सोटकोरो है, वनो नाम है दिलखुश। हाँ, दिलखुश? हाँ। हाँ, वो तो मार पे क्यों, मारी को होने का मोटो होई नु। हाँ। हाँ, वो तो खवाड़ा पिवाड़ा और ध्यान रखोगा, तो ऐसो होई जागो, कट फर्क मालूम नी पड़ेगा दोई में थाने। हाँ। ये कोई जनावर रा नाम ही ऐसे मनका रा राखी मिल्या, थाना नाम जनावर का राखी मिल्या था। अरे मारा नाम तो बढ़िया है। नी, नी, बढ़िया तो है, पर अशो लागी रो नाम ती कि वणा में ज्यादा दिमाग है थां ती। अच्छा? चलो बा, चलो लिख दो, लिख दो। हाँ, चलो, वही है तो। हाँ। और बताई दूं मुद्दा ना आओ। चलो। थे यहाँ का लाया मने? ए, यहाँ आया बाद एक मन दो नाम और याद आया। जो मैं के वी भी लिखाई दूं। हाँ, बोलो। सबसे ऊपर लिखो साक्षी। साक्षी? हाँ, साक्षी। साक्षी कतरीक बड़ी है? साक्षी तो हाल छोटी थे, गोड़ा हमणी आवे हाल तो। अशी मोटी है कई? अशी मोटी है। अच्छा, अच्छा, हाँ। चलो ठीक, छोटी हाल तो। हाँ, एक और नाम लिखो अंडे नीचे, शिवानी। शिवानी। हाँ। या शिवानी, चलो, या कतरीक बड़ी है? या थोड़ी छोटी है, शिवानी थोड़ी छोटी है। अशी मोटी तो हाल, अबार बराबर है ये का। अबार के करे, 7 महीने री वई, उल्ला रखाई री, हाथी ना आवे नी जातो। अरे बाप रे। देखो, देखो। अप्पा मुकन्ने लेने आयो। अरे वाह, शिवानी आई गया। शिवानी, यार, ये शिवानी। या शिवानी, या शिवानी। या शिवानी। अरे, मां बोकड़ी है तो। हाँ, तो यार, तो एंडो तो नाम राखी रही कि मैं शिवानी। अरे, तो कहते, थानो नाम या मैं घर रा सदस्या में लिखी दा, मैं दोई नाम या। अच्छा, घर रा सदस्य में लिखी दा कई? तो देख, फैमिली में आई गई दोई जन। तो वो कई नी, मार फैमिली ती बड़ी नी आई तो। थाने फैमिली ती बड़ी नी पड़े, सरकार थोड़ी हमजेगी। ये जीतना और तो खाली संख्या लिखा, नाम थोड़ी लिखा, कई अणा रा, हैं? ये का आधार कार्ड बने तका है, कई अणा रा। अच्छा, बस, चलो, चलो, इधर उतार, उतार दे, उतार दे। उतार वन्ने। तो काटना पड़ेगा ही नाम, हम सब पास आएंगे तो। अच्छा, अच्छा, वाह, वाह, ये जनावरा म लिखी दो। ये जनावर ने इनका मनका म कोई फर्क ही कर के ना। अरे बेवकूफ ने हम तो यार थाने जो। जेड़ान का नजर है। चलो। चलो। तो साहब, हैं? कुल मिलाने अब सब थाई देखी लियो। अब मामलो एक कदान में असो सेट करजो कि मार सब करजो माफ वे जावे। क्या भाई, असो सेट करूंगा, पिक्चर पूरी दिमाग में बईगी मारे। बईगी के? पूरी बईगी के, अबे कंप्लीट चांस है ना। बस तो बे। अबे थाने जतरो भी करजो वे नी, हाँ। सब मन ईमानदारी ती सही शॉट बताजो। अरे करजो तो अतरो है आपड़े कि ईमानदारी ती कहूंगा तन बेईमानी नो लागेगा। हाँ? हाँ, घणो करजो है। करजा है, का टेंशन नी। हाँ, तो बिल्कुल सही शॉट बताजो हाँ। लो, या चाय आईगी साहब, यो पेला। क्या है? हाँ। या कटोरी में चाय। हाँ, कटोरी में। कुंडा में लियाता नी, कुंडा में, मोटा कुंडा में। कर सोरा, कुंडो डंडन मिली कोनी आता आपणे। हाँ। कुंडो लेन आ, कुंडो साहब पिएगा कई। ए, कुंडा में चाय पिएगा कोई? कप कोनी था नी, कप में ले आता नी। कप अब कोनी है, मैं तो गरीब लोग का माने की करे कप। कप तो पया वाला में लादे, माने तो कटोरी में पिया था। अरे कप था, पण डांडला टूटी ग्या नी? सब डांडा टूटी गया कई। सारी मारा। हाँ, ले आप तो आरोगा, आरोगा सा, आरोगा आप तो। तो थाने चाय? माने, था पीने बस कटोरी खाली करोगा, बस पियांगा मैं। तो और कटोरिया कोनी घर में, एक ज कटोरी है? नी, कटोरिया तीन चार है के, अबार सब खड़ी ला, ने वणाने धोवा वाते जो हाबू सोडो लागे, ने ऊ खत्म हो जाए तो वंडे लावा रा पाया केत लावा? हाँ, पाया के टुकड़ा तो लागी रहा। हाँ? नी तो पसे थे अणीस कटोरी ने पांच सात दाण धोई रहा तो पसे हाबू सोडो नी घसी रो थाने? नी, नी, वेंडा थोड़ी हां जो अणीस कटोरी ने पांच सात दाण धोवांगा, हैं? हाँ। तो हेवरा मु उठी ने अण में सा पी लूं, जो खड़ी जा, तो उणमें सब खड़ी थकी में सब पी पी ले, आखो तो धोवा री जरूरत नी पड़े। थारी बार। ने पसे हांजे सब्जी खावा वंटे में कटोरी धोवा दो, कोई सब्जी मिल जाए। मतलब, ये आखो दन पामणा पूरा आई रा जो सब अण में सा पी रा, या ज कटोरी आखो दन फरती फरी वगर धोये? हाँ, वही तरह है। मैं पीधी, मारे बाद अणे पीधी, अंडे बाद अंडी मम्मी पीधी, बाई पीधी, दादा पीधी, मेरे बाद थे पी रहा हो। सारी मार, मतलब तो आज मु कऊं कण पे ऐसी थर क्या सेंटी री, होट उगड़ी रहा सबरा अण पे। अच्छा, अच्छा, अरे अभी तो उगड़ी जाए, अब वो साले। लो। सा गई नहीं री। अरे, रुको, रुको। ए सोरा, जा डाबा में थी एक रोटी ला, ने वंडी बुंगरी वाली ने सर ने दे। रोटी री बुंगरी मतलब? अरे, डबोकी डबोकी रोटी खाई लीजो, ताकि सा भी पी होई जा, रोटी भी खई जा, नाश्तो हो जाएगा, नाश्तो। थारी मार के जनावर तो कहीं होगा। क्या? या सा तो उतरी नी री गरा में थी ना बे, रोटी कदी अण में डबोकीन खाऊं, बुंगरी नी उतरेगा वा गरा में थी कदी। अच्छा। लो, नी पी रहा हूँ तो। नी पी रहा? हाँ, मारे तो वरत साल रहा, भर आईपीएल रा वरत साल रहा। मो नी पीवा चा। अच्छा, वाह, वाह, एक काम कर, नीचे मेल दे सरा, नीचे मेल दे तो। नीचे मेल दे, पसे आपां पी लांगा, अच्छा, वो नहीं गई। हाँ। थे तो अबे मने यूं बताओ के थाने टोटल कतरो कर्जो है, कई सब जोड़ी तोड़ीन बताओ मने सब क्या क्या है। कर्जो? कर्जो खूब है धापी धुपीन। कर्जा री कठे कई कमी कोनी आपणे। अच्छा। मो के कही रो आपणे होम लोन है, आपणे पर्सनल लोन है। सोरा, साबरा, बोकड़ा, बोकड़ी, ढांडा, ढोर सब पे लोन करी रही है। सब पे? सब पे लोन एक माड़ा थी। सारी भाई, ये की माणस पे कोई एक नहीं माड़ा थी सब पे लोन है, कोई नहीं तो कोण ई रीते केसीसी लोन रा कागज सबूत भी दे दूं। थान काल केड़े विश्वास नी हो रियो है, देखो। यो। ये आपणे केसीसी लोन रा कागज है। हाँ। ने ये होम लोन री फाइल लगी री है पासे। अच्छा, तो हमें सब डाउन, सब कण में कई भर मिल्यो था बाबू? कण में हाल तक किस्ता ड्यू साइल री, भरा भरा होता पैरा अंत काकड़ में घर बणाई रही क्यों? हाँ, सारी भाई रे। जदी कोई नहीं। और के गाड़ा घोड़ा भी है कई? गाड़ा घोड़ा आपणे स्कॉर्पियो लोन साइल रो। स्कॉर्पियो है? है नी, थी। थी मतलब क्यां गई? किस्ता टाइम पे नी भरी, शोरूम वाला घड़ी गया। नहीं तो मतलब थान टापरी बांध मिली ने स्कॉर्पियो क्या लावा री जरूरत पड़ री थान? अरे मु कही रियो कि एक दिन नी था अड़ पे बात आई। मुं ने मार बेटो गाम रो पटेल दोई बेठा था खेत रे हेड़े। ने मने के कारे गरीब? हाँ। मैं क्यो थारा बाप गरीब। अच्छा। तुरंत प्रभाव थी दौड़ी ने गयो सेठ बा कने। ने गाम रा सेठ थी लीधा 3.5 लाख रुपया उधार ब्याज में। ने दूसरे दन किदी स्कॉर्पियो खड़ी घर बाने। जो शोरूम वाला घड़ी गया, ने 3.5 लाख रुपया वी माते है। सारी भाई। यूं करीन सब मलिन 5-25 लाख रो माते आपणे, कई टेंशन वाली बात कोनी। ओ सारी भाई, मतलब सही में अतरा माते है थाने की 5-25-30 लाख रुपया? सही में। विश्वास कोनी? 2 मिनट, अबार सबूत दा। अबार सबूत दा, यो दी तो लगाया फोन गाम रा सेठ ने। गाम रा सेठ ने लगाया फोन। हेलो, कारे भरतिया? हाँ सेठ बा, पाए लागू। अरे भाई, थे हमारा नंबर ब्लैक लिस्ट में नाकी मेल्या है। तू पैसा लई गयो भी, रात भी सब एक एक पैसा खावे हमारा ब्याज में। आज कई ब्याज में पैसा खावे, 10-15 ठीक है, ठीक है, सेठ बा, हांजे मला, पधारो आप। देखो, मु के गलत कही रो था ने? घणो माते है, घणो कर्जो, कर्जा री कई टेंशन ही कोनी आपणे। यो कई करा लाग्या, मतलब यो कई होवा लाग्यो अबे? यो मोर गाटा करना पड़ेगा नी। हुण्यो कोनी था, हांजे सेठ बा आई रा 8-10 जणा ने लईने। अच्छा, तो हाँ। तेल मालिश करीन कंप्लीट रही रहा। कंप्लीट ताजा, आपणी तैयारी आपण करनी पड़े। बस बेटा, बस। मु के कही रो, हांजे तो ऐसा धा धूम मोर वाजेगा, बमाई बमाई के, देखा लायक माहौल वेगा हांजे। अच्छा। थे टेम से निकली जा, ने थाने होटा उड़ जाएगा चार पांच। नहीं, नहीं, मो तो अबार निकलूं, कंप्लीट मानी गयो मु यार, वास्तव में यार। कर्जो तो काफी फुल दाबिन करी मिलियो है। दाबिन कर्जो करी, कई झूठ बिल्कुल नहीं हो। नाड़ बन डेली होटा खाई रहे थे, कर्जा होटा खाई रहे, डेली, डेली। वो तो कई ब्लॉक कर राख्या था, नहीं तो पेला खाई लेता होटा। चालो, चालो, सब क्लियर वई गयो, मार लिखी दो, लिखी दो, नाम लिखी दो ने करी दो, आपणे जाईता कई लोन के माफ करे। फोन लगाई दा नी अबार। लगाई दो फोन ने कही दो के गरीब आदमी। गरीब है, मूंगो गरीब है। करी दो मामलो सेट, माणे जाईता कहता जावा। हाँ, हेलो। हाँ। हाँ, काकासा। अरे थे तो कही रहा था कि हाउ मने के ना, अच्छो खेती बाड़ी है ना, काम धंधा वारो बिजनेसमैन फैमिली है। यहाँ आइन मालूम पड़्यो कि हलंग फकीर आदमी है ई तो। 25-30 लाख रो तो कर्जो करी मिल्यो है। स्कॉर्पियो ने केटीएम लाई लाइन वेची मेली। हाँ, अबे लोग लट्ठा ले लेन तो यहाँ मारवा ने आई रहा। ई मोर उगाड़ा कर कर मालिश करीन बैठा था का यहाँ। हाँ, रोज लोग आई आई ने माहिते अणा रे मोर गाटा कर जाए यहाँ। थे कही रहा कि यहाँ रिश्तो कर दा। नहीं वई सके, ऐसा घर में कदी भी रिश्तो नी करनो आपणे। आज कह रहा। कौन रिश्तो नहीं कर सके मतलब? अबार थोड़ा 4-5 दिन पहला मारा काकासा आया था न, रिश्तो लेने यहाँ थाणी या, आणी गदरगंड वास्ते। जो वो निमस ती रिश्तो लेने आया था वी? हाँ, वी, थाई वणान कह्यो तो नी कि अच्छी खेती बाड़ी है ना, आपणे पया वारी फैमिली है माणे तो ना, स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो सब राखा में तो ना। तो था तो साब हो नी, था तो साब हो कि सरकारी साब हो थे तो। कशाई साब नी हूँ, मु सोरी रो भाई हूँ मु। मु तो यहाँ देखन, रंग ढंग देखन आयो तो कि थे कशा को देखा, यहाँ कोई वास्तव में सही कही रहा कि नी कही रहा। अरे, हारा जी, हारा जी, धोक, धोक हारा जी, मु धोक दे रियो, हारा जी, सब धोक देगा। हरा घर पर। मर जाने दो। का, का? उठा, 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 उठा। का, का? रिश्तो, रिश्तो कदी नी वई सके, अबे धोक भी दे दो ने पगां पड़ी जाओ तो ही कई नी वई। अरे नहीं, नहीं, झूठ बोल रहा था मैं तो, मजाक कर रहा, कई कर्जो कोनी। मजाक, मजाक। नहीं, भाई। 2 मिनट रुक जाओ, 2 मिनट रुक जाओ, खाली मारी बात हुण लो बस। टांग का पकड़ी? हुई जा, हुई जा, आड़ो हुई जा, निकला दे मती, हारा जी ने निकला दे मती, आड़ो हुई जा। हारा जी कोण, कशा हारा जी? मतलब आप हारा जी हो नी माणे नाना रे। कि दिमाग खराब है कि कौन? नी, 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 मारी बात सुनो, मु झूठ बोल्यो तो, कई कर्जो वर्जो कई कोनी माने। कर्जो वर्जो कई कोनी। हाँ। अच्छा, ये टापरा में क्यां रई रहा, ये ऊ सब बताई जा, मैं केसीसी रा, पेसीसी रा मन अतरा कागजा कोई कोनी। ए, नकली कागज बनाना पड़े तो, ज्यादा पाया होते जब लोग नजर लग जाए। अच्छा, हाँ, यूं तो मु ई मुकेश अंबानी ऊपर। हाँ, हाँ, हाँ। मारी लाड़ी मेलणी पड़ेगा कंप्लीट यार। ये थारी मारा। मारी बात सुनो। अगर थे सोरी खाड़ा में नाकोगा, कौन सोरी खाड़ा में नाकेगा, हैं? हाँ? मतलब पन्ना नहीं। सोरी मार या। अरे, मारी बात सुनो, मारी बात सुनो। अरे, मारी बात सुनो। अरे, मत जाओ यूं। उबो वे नी, पकड़े नी वना। हाँ रे, कोई रिश्तो आयो तो, वो तो कैंसिल हो गयो तो भी। थान गरीबी रोजे थी वई रा, अबे मने सोरी कौन देगा? ये होदांगा कोई, कोई नाकेस का खाड़ा में। होदांगा। ले। अपना हाथ भी तैयारी करो।